जय राम जी की साहब। बड़ा बुजुर्ग ना को सम्मान, अपना जो बूढ़ा है उनको सम्मान, और उनकी बात से अगर अपन चला तो दादा सब समस्या को हल हुई जाए। पण आजकल सुने कुण? बूढ़ा की बात ना तो कोई सुने ही नी। जवान लोग ना अपनी मस्ती में मस्त फिरी रिया है। असो दादा, एक बखत कई आग लगी तो उमें सगळा भागी गया। अब दो जणा उमें जलने के तैयार। कुण? एक आंदो ने एक लंगड़ो। अब आंदो के कई दिखे नी, जयांड़ी आग लगे वयांड़ी ज भागी रियो, जयांड़ी आग लगे वयांड़ी ज भागी रियो, अब निकळा ही नी। अब लंगड़ो चली नी सके दादा, अब उ बाहर निकळे कसे? अब दोई ने क्यो, अब उना लंगड़ा ने क्यो कि अपन दोई के तो मरनो है, तो उना आंदा के क्यो, "भैया यार, अपन दोई मरी जाएंगा।" तो बोले, "करा कई?" तो बोले, "तू मके खांदा बठाई ले, हूँ थके रस्तो बताऊँ, तो म्हारी आँख ने थारा पाँव, अपन बाहर निकली जावां।" आंदा ने क्यो, "ठीक है।" आंदा ने उना लंगड़ा के खांदा बठायो, तो दादा उ बतातो गयो, "अहीं चल, अहीं चल, अहीं चल।" दोई बाहर आई गया, तो वे आग से बची गया। तो दादा, असो देश में, समाज में चारी तरफ अशांति, चारी तरफ राग द्वेष, चारी तरफ ऐसो हुई रियो है दादा। तो या आग जो अशांति की आग, या इमे दो आदमी जली रिया है। दो कुण? एक उज आंदो ने एक लंगड़ो। आंदो कुण? आंदो जवान, जवानी की आंदी मस्ती, है नी दादा? वे अपनी मस्ती में मस्त, वे वांड़ी जई रिया जहाँ आग बली री। जो बूढ़ापो है, बूढ़ा की अवस्था है, वे बूढ़ा मतलब लंगड़ा। अब वे उनकी कोई सुने नी, उनकी कोई चलने नी दी रियो दादा, तो कई नी। तो युवा तरुणाई, या अपना जवान लोग ना, कदी उना वृद्ध ना की बात माने, अपना बुजुर्ग ना की बात माने, और उनकी बात, उनको ज्ञान, और उस पे अगर चले, अपना उत्साहित कदम उपे चलाए, तो दादा सब दूर शांति शांति। तो असोज है कि बारात में बूढ़ा को होणो जरूरी। क्यों ली जाए बूढ़ा ना के बारात? बारात क्यों ली जाए? तो असोज है दादा कि पुराना जमाना में एक बारात गई। बारात गई तो छोरी वाला ने क्यो कि भैया, हमारी शर्त या है कि कोई भी बूढ़ो नी आणो चाहिए बारात में, तो ब्याव करा। उनने क्यो, "ठीक है।" अब बूढ़ा बूढ़ा कोई नी, सगळा छोरा छोरा उनी बारात में। अब उना छोरा का नाना, वी छोरा का नाना जी, "ना, ना, ना, ना," बोले, "हूँ तो जाऊँगा बारात में।" "अरे," बोले, "यार, उनने की शरत रखी है कि बूढ़ो एक नी आणो चाहिए बारात में।" तो बोले, "हूँ तो चलूँगा।" अब उनने जिद्दी पकड़ ली भैया नाना जी ने। कहीं के तो छोरा ना बोले कि, "चलो यार, इनके वो पीछे जो मोटर में सामान की जो डिक्की है नी, उमें बैठाई लो।" बोले, "ठीक है।" अब उमें उनके डोकरा बा के बैठाया। अब बस वहाँ गई बारात की। छोरी वाला ना ने क्यो, "देखो रे, चेक करो, इमें बारात में कोई डोकरो तो नी है?" चेक करियो, बोले, "नी है यार, चलो।" अब उनने क्यो बाराती ना के, बोले, "भैया, हमारा गांव में जो नदी बीवी री है, इनी नदी में तम पीवर दूध की नदी बिवाई दो, तो हम ब्याव करा, नी तो बारात पाछी कर दा।" अब यार उनने क्यो यार, सगळा दिमाग लगाए छोरा ना, बोले, "यार, ऐसे कैसे, इतरो बड़ी नदी बवी री, पहला तो इको पानी खाली करो, न फिर इतरो सारो दूध, पीवर दूध कहाँ से लईने बवो यार, अब तो कई हल नी है।" तो बोले, "बारात पाछी।" अब दादा उनने क्यो, "चलो।" तो बारात जाई री, तो उनने बारात जाई री, अब ब्याव तो होणो नी है, तो डोकरा के निकाल्यो, बोले, "चलो, पाछी जाई री बारात।" बोले, "क्यों?" बोले, "ऐसी शर्त रखी है।" वहाँ डोकरा ने क्यो, "रे यार, तम भी छोरी वाला के जाई ने यो कहो के हम दूध की नदी बवाने के तैयार है, पण शर्त है हमारी कि तमारे पानी खाली करनो पड़ेगो, तो हम पे दूध की नदी बवाई दा।" ठीक है, गया छोरा ना। बोले, "भैया, हम दूध की नदी बवाने के तैयार, पर हमारी एक शर्त है।" बोले, "हो ठीक है, मानी हमने शर्त, बोलो।" तो बोले, "नदी को पानी तम खाली कर दो, दूध हम बवई दांगा पीवर।" छोरी वाला ने क्यो, "रे, चेक करो रे, इनका साथ कोई डोकरो है, जरूर है डोकरो।" देखियो तो नाना बा निकल्या, बोले, "देखो, हम समझी गया कोई डोकरो तम लाया, क्योंकि या तमारा में इतनी सूझबूझ नहीं है। पुराना लोग ना की या सूझबूझ है भाई। योज हमने आजमायो कि पुराना लोग ना कने कितनी सूझबूझ है।" वो ब्याव हुओ तो जस से दादा पुराना लोग ना के बारात में जरूरी है, बूढ़ा ठाड़ा को बारात में होनो जरूरी है। तो दादा अपना वृद्ध ना के बात के सुनो, समझो और उनी बात पे अमल करो, नी तो यो सब कई वो नी है दादा, सब बिल्कुल अशांति अशांति हुई जाएगी। तो कहानी अच्छी लगी होय तो लाइक करजो दादा, सब्सक्राइब भी करजो और इन बात पे अमल भी करजो। तो अपने अपना बुजुर्ग ना की जो बात ना के सुनी के समझी के इन पे अमल करनो, काम करनो, तो गाड़ी सही साट चलेगी दादा। जय राम जी।